At tib'ij chwe, nen chki maq taqon chik xya'saj re ri, re tib'ansaj na jwi'l man k'ex, tal jwi'l qatinmit Paxil. Or re ma' k'atun wokotem, xoloq b'e ajuch natijin. Lajori timajmaj b'e chuch ti'ok mayman 5 or re b'esel q'ij, 5 de la tarde. Tik'isb'en laj kab' q'ij chuch 5 or re saqrsan, 5 de la mañana. Xeqe tijna'w ojwo'kot laj qatinmit wene' tb'i qaloq'e' qaw, quk'a', kumb'l, jinon wene' ojb'e li jakun, sib'laj rajwax ojwa'x laj qachoch. Wene' wi' nen ti'el b'i chi loq'man, tijna' wi' jun ke ti'el b'ik, kita' ak'l tijk'am b'i rik'il. Tijk'am na b'ik ch'uq tijtzam, ch'uq tijchi'. Rajwax na tiqach'aj qaq'ab', jinon ijkelen chik, wene' ojel b'ik, jinon ojq'aj ch laj ja. Jwi'l jun kuslaj wa'xem laj qatinmit, juntir kelen tiqab'an na. Re ojkwin chi rchupik jwich man yajel coronavirus. Xeri jun taqil re molojib' re ajtzijb'al Tz'unun Kab', re ajchomorsal maytaq yolj Paxil, jinon tew ch'ich' ri.